Alo she. Isinaghi kijena alo kivi shighi. Alo sasü kupushingye. Ambiu sasü kupushingye ighilva gena. Ighilve gimi kumtsu alo kivi shighi. Sasü lo ani. Isina ina ovekeu lo hibo do ishi kitsitani pi pa keu de. Alhou tsa, ighona khuto kitsile shani isina. Ipuye iwa kitsi ipuye shikakeu. Ena daghi kitsi kili kibo hile shikange. Keno na Alhou tsa ipuye tsakina ini lona shabaye. Hibo vejono ni kha kipelike bu kuto mange. Dono kimtsi bela tsaki shibzu Alhou tsa chilsuben chani. Kitami kitami ye ilau kisala, kisa yu ye. Shilana baya lo kutu, Alhou tsa pisitsilo ki dibo yani. Ishikemu aki thil walauno practice wonyena tinya lo kutu ye pisikeu shamo ye kemu, hingna hilau ye, hingkeu haptang nalo ye nye, akho dolo. Ya Q and A, injukeu ene khochiliki tipo video mla kusisne shanye. Tona atrishina, ni khom khole pincha yu ye nono kwale. Ighona views keu mom injun chi yu lai. Nye bo dolo ighona a views keu sha jenge mom nye bo ithin cha ye pi nona, ayana baye. New akukho group lo tishi tishi, nongpelo question sis benchani, kuno kono social media, Facebook mom YouTube ko vechono iwa kitsi bo nya ingena, nongri tishi, iu Facebook lo mom, iu YouTube lo ina, YouTube lo comment se off shibange, iti thaina. Tim kutom no Alhou tsa ithin sha yu lo tim khami khami na mthami video ke shina ye ke zam kumo keu ye le sibu bange. Tipo lo tim khoshi khasi keu ange hu ina tipo ko comment section tipo ye nye off shibe bange. Igem iu YouTube lo iu Gmail lo na vejo injun shikeu mom khochile ko la question na kana ba tipo ko injun lange bi ne tiri tishi pilani. Ishi na lo tsa binya yu ye simye lo na ga mye lo a view za keu la ki kin shiri nye pitsin chanye. Ike khikithe ti ove keu lo piva ipu ta ki tipo kiki mel ne pi so che keu ye ipu ipo galo na Alhou tsa chilo na pa ye ve thal ve pu o ipa nye na Bible ipo pe nye na Bible ishi pe nye na pi ithil ve pe nya ye ne tipo galo na pe nye cho. Ike ti, khikithe, punu kithe, hipoko lo a view kiri sa keu, ino ove keu lo, pive keu lo, tipo sikhari, itaki tipo pe piki beri, nongpelo ve thal beni aye, khikithe, punu kithe, hipoko tsakri, ithina uno, o, Bible ishi penge na ipi, ithilo no nongvi, kama keu shil beni anege. Ike atughi shi kama dolo differences, mom kama dolo kitaka keu tipo la hi pitsin sha keu ya atughi no, khikithe. Revival epi ningu la khikithe ho. Ningu simye akolo, ako sim kuko ya piu lono. Sunday vela ono revival ho ko jin. Mom ningu ada dolo, aphagna lono revival ko se tipo ko jin lai. Ye revival khikithe, sim tsauna khikithe eban. Kimem tsauna revival eban ye, revival eban good be ku ya, ebana ba ye. Ningu no atsa tipo tonye he po si kana ba ye, restoration. Kimem tsa uno restoration lai, shi khepku vekeu, momu sim tsala restoration na atsa kibo na achipishi pilno ngela nye exactly pila mo kem, shikthel vekeu, lai, shikthel vekeu, shikpul vekeu, momu repentance, kilikeu, mom reawakening, ida kithel keu, reawakening, ishi pancho. Ike ningu no, kughengu no revival ipinge na, tile hepo na ba kusho hepo su venenge, nye kutsu tonye tipo ye hepo su kishu boge, ina akakla uno nong pile je ben cha ye, revival hipo ye, akakha hipo kilikeu pekeu ge. Mom, ni kha ipo, ni nga lebe chen ina chuche keu, ni ye chumova. Ina piche keu, ni ye pimova ipo ni nga sa keu chen. Ike akhe golo lo ha ye kili ve keu tipo ka pisi revival eban. Ni mo repentance mo revival ko ye ka kha penge. Ike ti repentance eban a ba ye ti akükümsü kili ve keu. The change of mind. Metanoia ba nge cho. Hipau Greek mtsalo pikeu ye metanoia pikeu ye akükümsü kili, kimye akükümsü na kili mono ba kha kili mlake. Ina iksaula ki, opai kha ki video la ki video masa ki, ina iksaula ki, ai shuna ke, pakta keu, kimla bo banye. Alu, thar sha jinge. Ove keu hapta la ki pakta bai. Ighi velo, hila, hila, kuku nongo velo. Ighi jo, phone le kil kishi kala moge, ni, ighi po, alo kutu ye. Kine khe ghi osüsü kiptsa lamo ke, oghuna kighenshi lamo ke. Ikupunu ngove kepu shi, ila nipunu khoi she ngove lo ipi pa kwani. Ighine, ighine bani mi gamo ke to. Ike ti, ina ki pincha kuya. Amlo lo pulo bo ke takhle, timi, timi no ku ku pe ana, kili mga ke bani. Ge metanoia ipeghi ye atoshi change of mind. Akükümsü hipau, akuplo hipau kili vekeu kha pesü repent. Ningu kono repent aba na ba ye akili chibu ikhine peghi tipau repent kha sangem. Repentance ipeghi tipau ye akhine peghi akili chibu repentance kumo. Repentance ipeghi pa original word ye metanoia, change of mind. Timla kina akükümsü nye kili veni ipeghi na ba ye, pa ye, pa bighi sü khapu, pika psa pu, chile kili ovecheni. Ipuno bari, idana bari, ipuno ikono bari, nami ini muno pulo mana baye, ino kuto rehab le kape sa nami ni kilim na. Ti vethalani lai. Tibo kape su metanoia baye cho. Khikithe ipeghi ye, it's a continual process. Ishi khikithe, ita shipini mata agi ita khikithe. Ita le, tibo ye continual. It happens multiple times. It's a process. Hipau ye kutukutomo, timi kutomo, enye, ina akhine, ina shipimi weki twa, enye, khile bi shipimi weki shimava, enye kupu kulai va, epi timi kumi kai. Ayi ki bolo. Ishe ni bolo pimi va, ki pho ni bolo pimi na bi. Enye ta bolo pimi na bi, timi kai bolo pe kum na na bi, ki timi alo, tu pe kum na na jina bi. Ikem revival le ba yu ye, akhata khla, ni na kili so yu. Lai, hipau kape su process pa ni bo ye. Hipau ye, multiple times, uthukto wonyu nge tishi kilikiu tipau veni. Punu kithe ipeghi no, nye, hikma dola kithanya. Punu kithe ipeghi no, amulo no, punu kithe vekeu. Amu kili vekeu. Hipau, Alhou tsa hipau ye, ashla la vethana ba vethamla gine. Ike aghumuna kilive ipeghi ye ide chilo nyungu tsümshe tinyo no Eden ghutulo, Alhou no Adam vula Adam chukene. Nono ipo chuvena pa tipa chalani nono ye thiveni putsa. Ike la ye Adam le tipo chuve. Kisa ipo ye kümtse. Ike Alhou no thiveni putsa, ike Adam ye thile. Ike ma Adam ye aghutulo, aghu thiveki thioke pa ye ado kusho aghutu khalau ipeveki thioke pa ye tishe na atianishe. Pa ado kusha khe, ashe khe, ike ma aghu thile. Ike ti aghu thile keu Eden lono Adam vecheo no, aghu thipe pa keu Jisü Khristo vecheo no, aghu tipo punu kithe luni keu tipo kape sü punu kithe. The new birth, ipeghi keu tipo pa ngecho. Khü kithe ipeghi keu no ikükhü pasu lo haye kilikiu. Punu kithe ipeghi no aghulo Adam vecheo no kumoibo Jisü Khristo vecheo no. Ike Jisü Khristo vecheo no ipeghi ye ina Jisü kape sü, Jisü pe sü impiu shilvekeu. Imlo lono pulupu. Ino kuchou no Jisü pulupu. Ikhine kümtsü Jisü no puluve tsai. Ina pulane. Ikhine kümtsü Jisü kolono yadavai. Eno nye Jisü kolono khri thuvai. Ipeghi Rome ni aketo chighi ajo tokula pa aketo. Nono omlo no kuchou no pulupu. Okichilo tipo shuphelpu. Nono tipo Jisü no cross lono shivetsükeu tipo lo. Nono okipul tipo lo sulu eno tipo lo pulo khalana baye. Tipo lo punu kithe bai. Ike la timi kutomo no kümsükiu ye. Punu kithe ipeghi ye, khü kili vekeu, ina yu shomana ba punu kithe va kumoi. Punu kithe ye, utla kilki, it is a one time event. Khü kithe ipeghi ye, multiple times. Kili kithe. Ita pini ve ita kili kithe. Pini ve ita kili kithe. La. Ike bo khü kithe, punu kithe ipeghi ye, utla kithe. Akuko na aveu zai ki ba doi. Ipo aveu gigzi polo ko ake thakla ni we. Kile bu kuchou Khristo no polo ki khit polo. Khi be khil monane. Nono punu kithe mo bu. Nono punu kithe mona ba ye revival cannot happen. Nono punu kithe mo bu, nono bombo he bu dom, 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 khikele bu ile hana mu. Nono punu kithe mona ba ye. Ya ki khai. Vethalanyo. Nono akhipitsu mo va, nono aisho mo va, nono atolok sap mo va, nono amnoi de mo va, nono punu kithe mona ba ye, there is not revival, there revival boy. That is called behavioral modification. Akhe alu haye hipau kili de kyu. Ke de khik them mo ta de. Ike nyung hipau itil ma sa kyu ye. Punu kithemo na pa ye revival shilu chemoe. Pe tala yo. Punu kitheve au no revival shilu chene iketi. Ini la la chi, ishi mtsimi shi ishi pitsin chai ku ye. Punu kuto uno punu kitheve kemi ye. Pana khala khikitheve chene. Kuto uno Jisü sopu kapu, Jisü no ikhine kaptü Jisü no pulve tsa ke ipi pulche kemi ye. Akhine punu kitheva yo no no akhine shi ba sha ro ipi pamo na shebe. You are not free to sin. You are free from sin. No ya akhine shi yo no no ite free shi ba akhine sha ro no no pukan sha puka no no nkin sha nkin tipo pamo na be. Ikam kuto uno punu kitheve kemi ye. Akhine no no kukho phe chene. Akhine shinge no kukho phe ku o shi e pe moe. Iye kucho no puru kithele kemi ye. Ashe shina akhil ha ya khati po piti peri ku no. Pabe akhil lo akikili tipo sho ve chene. Ya veo kaza ba di. Pen be ka be bu kuto na ye pe be bu you text message la. You WhatsApp la chit bula ba. Pakam sa bu ni Wednesday. Wednesday alo kutu ne bu Q and A shi bu. Alo cha bu shi ka ne di shi kam sanye. Ike kucho uno punukithelage mi ye. Tim ne ibla kili ge chu. E ponam paloktu shina. Ina pulange ikhine ye cross na ye dava ge ibina. Ina tipo pulange ke akhine kika ye isho aka kavai ipi ina tipo pulange ke paloktu shine kikilo veche. Ishili in puno Galatian makhe to pungu azum 22 ku tule pisi kini mu chulvai. Ke the fruit of the spirit abane. Awu khati kimem tamo pinyana baye. Pano tuku ange. Ingune ke kin shiri pano tuku pisi bebe wage. Pano tuku ange English sound na pisi na baye. The fruits of the spirits are e pinche ye. E kimen Bible a kishi piche ye ko no me dibo veta ngene. Ikem nyungno Galatian make to mku kini azum ku tule sim ye. E ko na grammar dibo ye a ki dibo ye shilum bigena ige de sim Bible ti shi pela mo gem. Kimen Bible la ela ta nyung Greek Bible, original Bible la nyung shi a pau aguha ga atsa kibo lo ilona baye. Gele Galatian make do pungu azum ku kini ku tuna baye. The fruits of the spirits are e ba mo gine. To kwa nyung lo de plural shwa ke to. Ikem English Bible la the fruit esa bo ke. The fruit of the spirit is baye ta. Are ba mo is. E Bible la P X ne be nyungno kucho kucho no nyungno itibe nyungno alo te po pukto na baye ike hipo hipo bagi kuye. It is considered singular. Pano ye kitak moe. Pano nyungno heksana love, joy, peace, long suffering, kindness, faithfulness, goodness, gentleness, self control. Pano to ko ibe nyungno hesa isina ke king isina hesa ange Bible la bagi pano to ko tipo ye pano ye kitak moe. Ipo pano ye lakhe bai. It represents a unified, like, composite whole. Panong ye lakhe, panong ye khabe ngwa nye, ike punukithelage mi ye, nya atum tsa kukuvu. Nye ono tsikin jekin kem, e nye, aike aike kasu lake kwa, tibo kumoke manye. Pe tala ni mo. Ike kucho kucho no punukithelage mi ye, awu khati picha ege mi ye, love, joy, peace, long suffering, goodness, kindness, faithfulness, gentleness, self control, pi ilola nye. Nye khamyan pu nye khamga, tipo ga mo ye. Ipu alhong no package, awu khati po pai package pa ju koi to ku kucho ilola nye. Nge di, nyung alhong tsa ipo, ipo bagi ke, so impossible mo ye. Impossible mo ye manye. Eno ipo ko pada to ka masa ipi ba mo ye. Impossible mo ye ne. Ikemu akhati tipo ye ina agulo pulu kithaba ke ngono. Nya akhati paloktu shine pithi wa vechene. Am bolo, am pithi akhi gelo. Nye. Am bolo, am pithi akhi gelo, am bolo wo. Oi, loksha pithi nye isi pimna shine. Be thalan la. Ikem ambo ge ungna mu pichane. Quality bolo no quality pichane. Ege di no na asbo ku sbo ge na no tipo khati pichane. Ege tipo bangi pichane. No na kucho uno punukithela na ba e tim no la e no ya ibo shine e kage. Ambo lo bo to ku ye no. E ni ni kile ye kola tipo ka ye to to ye kola tipi tine. Ipi shivelo chemo. Mo kola tipo kihbes, kola tipo kabes, am pitine be ne shivelo chemo. Kola tipo ye ono kola tipi tinanye. Ambo ye ono am pitinanye. Mudara ambo ye ono mudara am pitinanye. Iketi, nyungno hipo pa kyu kikhiye. Kucho uno punukithelera baye. The only thing it requires of you now is the renewal of mind. O akakmse hipo kilive ma sakyu tipo le ona koto. Ithi ma sakyu tipo na koto ke mange. Kucho mthana baye no na shilana gum ta pukapsa ngin pukapsa kyu tipo yo ko ko mlage. Ikem no kucho ithena baye. Kucho no ka khibena nge. Akahala ki ati ati sha igena na kalo be. Ike ambim na akha tipo akikila akikila sapkulo pheve tsupu asbolo pheve khine chingena. Ike ti as akha tipo yokono but basket tipo venya ye akikila tipo puthavenya sha ngin puthalam. Tipana aula phi akikini gije ye puthamla pula. Puthamla pu tishi ga chuve gena. Tishi ga kha ki jeshwe be. Ikemu paye akha tipau ikije shiba ikemu pana itila na tipau puthamla be kiu tipau kikimsü tipau no pa khasbe wangi ke paye kije shiba ikemu aki ke aghulo iteya pana aghulo shi ghulo kile akili te ghulo kije kemi te pana akha tipau no kuna raja jain shiba ke akiki tipau pana kuna aghulo ke pana kutla isela ba ye puthamla nge. Ikemu pana itimi aghulo shike ghulo kino na aki tipau puthamla be ki tipau na pa kikimsü tipau lo tipau na pa kisi be khibe ku kichimi shibe ki theory la kije shibe ki theory akikimsü tipau kino pa aki tipau puthamla be na ache ke toi. Nyungno metanoia ni kikimsü hipau kili mona baye. Alhou tsa ve chona Alhou tsa na kiu pengena tipau nyungno iti mona baye. Aki ke kiti la hne ki tsaka tipau ni tsaka pe wa aki ke tipau puthamla pe ni alo ku tu na tipau ak tsaka na ni tsaka pe o ve chine. Tim kudom ne shi pe ni we. Ye nona ba yu ya ahde shin sham shala dan na ba la. Timne ti shi kimsa ni ro. Ibu tim ak chuno. Tim kudom ne be thal gi mi ga. Ikemu tim kudom be tham la gi ko da ye no ya. Ak su da ya ahde sham kumo ba no ga ak ko ye za kumo ba no ga. Ni tipau ba mo. Bible na we. Bible no ku pe ni tipau pe ni. Aye zana tim kichibo. Na. Aye zana kwa ye na tim kichibo tim kile joy ga ye. Simna. Alhou tsa ti le ga yo le ku ye. An da kan ku ni shi shi ba yo mo. Kile tu ba yo mo. Aku kwa ni ba chi ni ba chi je kwa na ti. He ki khebo ye ni ba chi ni ni sha ja ba chi kwa na ti. Kile tu ba yo mo. Akwa atsu tsu. Puka gene, ndi gene. E ba ni mo. E ye ma ku shi kile be. Tipau na kili vecha hayo kusha kili mbiya. Bible na bigyo yo kitabu ben. Nina kitabu ben ye tipau na kili la mo shi. Ye Bible ye kishi kili la ni manja. Bible le loglo. Bible lo ku ben ya. Rom ya ke do la ki ado churu tsolo ba kino la. Gospel is the power of God unto salvation. Alhou tsa asitsa kivi gospel epena ba ye. Ti nyung na kumsike pulpit lo ba Alhou tsa kivi ke pi gospel ba ni kashi ba yom kumo kumo kumo. Nona Alhou tsa pe ayu, nona Alhou tsa nya ayu tipau na asitsa kivi kuwa gana ba ito gospel mo. Kwa mo, the meaning of gospel itself is a good news. Gospel e pe ayu kikiya alo kivi sitsa ge. Kucho, akiki ichincha ba la, itai shaniwa. Gospel e pe ayu akiki kucho ye. Too good to be true. E kona lo ke pulila mo ban shi. To kona pulila mo ke ti buto mo. Ina lo ke sai mo ke ti buto no pulila mo ke. Kon the meaning of the gospel itself is too good to be true. Alo, o we ka unna ti na kino ko la ki sila sa ba ne. E ke ke te pulila mo. Kucho na sima ga ti shi ne. Alo ke no. La. Kucho, kucho ke bi kono e kona lo ba lo ba ye. Inna pulin la de tinga manya. Ni vula kwana na. Kwana na tsakeza. O vula phone chipo. Ina kiki jala ke kula yu o tsanye. O shikim thena binanyo. E alatsa. La. Alatsa tenshi. Ning lottery shi dola kum zap lottery akhana lottery na nge. Phone na na za shiri ba nge. Lakin laki pishiri le wa phone jibo. Oh, number laki ba no ka ba ya la ta. Kuchona ba ge pishiri ne. La. Ti gospel ai ba gi gi ya. Ighono Alhou kehu pülü blai bai. Too good to be true. Pülü ngi kuno kushok tike bai. Choi. Ike Alhou tsa hipau ye aloe, ighono aloe bai keu ye, Rome ake to lakhi alo church kono bai keu ye, Apostle Paul na bai keu ye. Nya aloe kivi tsa hipau pikla nya komu nya kujomoi. Ko le mu aloe kivi tsa hipau ye, Alhou kikai. Alhou kikai bane. Alhou kika, kümtsü de Alhou kika. Ikika be amogyo. Ikika na ni kili de chiri kya ye. Ikika na ikhalu de chiri kya ye. Nye shimlai. Timku kena ku yana shilam tawa. Ike nye shimlai. Nye ishiri kuna kela achopla kila nye kata besu ngari. Nye jennam ngari jennam. O moni maye nya ko kilvila zakinen jennam. Ikemu nyung hemu bethal laki kuna chakhi bethal masa kyu akoto ayu ye. Nono kuto kuto ashlo na nye shibai. Nye pimai. Nye inom, inom alok sa chekyu nye shibai ipi nono. O kika nono kuto kuto pukapcha na mo. Ashungalo olki okiki. Ikemu nono Alhou tsa hipau ye, gospel hipau ye, Alhou kika ke, ipi nono Alhou kika ke, ipi nono ikhil vepu nono ipo, ikhilo ra ba ye, it will set you free. Oko de na. Timna, eno ahne shin sham shalo ba ne. Ida ki pi ke se jeng. Akhine shin sham shalo bi ba ne. Rome aketo tsü ajo 14 la, tsum sham shul ne. Kurengu nongye ayeza kholo kumo vai. Kupu kini kholo ani keke. Akhine ye nong khasüve monanye. Lakipo Alhou tsa hipau Rome aketo tsüvo, ajo 14 la tsakinju. Nongye ayeza kholo ngwa mo vai ke renguno akhine ye nong khasü mo vai. Vetala nyo? Ningu no kitsa yu ye, Alhou kupu kini grace kiri kitsa nye. Kümtsü na biju kupu kini grace. Grace eba yu ye nono alo kenguno ino kimye, tipo kumo ke. Ayeza bena ba ye nono alo na ba nyo kimye. O kumo ka tsai. Ike nono alo mo na ba. Kumo kupe be na ke. Vetalan lai. Kupu kini eba na ba ye nono tola mo ke ino kimye ai. No ye ship ko tola mo, no kho tola mo ke ino kimye ai. Ino kimye ga tsai. Ina grace ke ba ke. Ningu no lollipop theology pin ye. Lollipop. Pesa anga atan ko kim tsipu ba ye. Atan na gola ba lollipop pesa kila sila. Itla gol mo ba lollipop iki phe. Au na khom khwe. Itla gol ba ta lollipop sila. Alhou ye tishiki lo mo ke ba ye. Vetala nle. Ningu kutomo na kümsa yu na Alhou ye, alo na ba, kunu, alo mo na ba ye, khom khume ishi kyu lo kra shan. Alhou ye kimye kini lhoi. God is love. Alhou ye ki kimye. Le, ningu ishi pichine. Ike mu isimye, ishi kai kirin shine. O, kümsa kim chipu lo. Ya kirin tipo ye biblical kirin tipo kine. Alhou ye kümsa kim chipu lo bo ye. Alhou ye kimye kin lo. Nye, Alhou ye kimye kin lo. Ike Bible le ba yu no na ayeza kholo ngo pu. No na ayeza kholo ngo na ba ye, no ye akhine ka khem shana nye. Ike bo no na Alhou kupu kin kholo ngo na ba ye. No ye achibi kalbe yu ka kheshi ba ko mu akhine o so kasib lai. Bible le begyu ta bengire. Nona ayeza ve chono, nona awo kulshiba lo, bila chapais itul bene nona, tipo shana baye, lo de kilem shibla na lo, ko ta akhine ka khela. Condemnation na ilok te lok tana ne. Ike bu nona Alhou nyep thege ulo, ilo pau kupi kin be chono Alhou nyep thela na baye, no ya akhine ka khel mu ya bu no ye, achibi kal ve kyo ka khe shibai, ko ya akhine yo osho kasim lai. Bible na ba gwe, tem tsibishe bitane. Ida la ki binye. Tim kutomo na, no ya ayeza, tem kumo banya ayeza ko da shamo bi, notice kitsane bi. Mtakim no kumo yewa ya, itikem ne yewa. Tak pak tak yewa ko ne sasa. Ichu khan yegem la. Nye Bible za, nye Bible be che ko kum ta mo ki to ne khim ku penge. Kebe ti isasu comment sha ko ya ku chuna. Pano wa identity kisbu isasu. Kichigha. Ike ino pinisha keu ye. Atughu Corinthian mi aketo 15 ajolo 56 Bible pe kanyo. Atughu Corinthian mi aketo 15 ajolo 56. Kimtsü la penie. Atughu Corinthian mi aketo 15 ajolo 56. Hile Revelation pixi ki chanyine. Ishi penie. Akithiu kikepu sauye akhine. Pishuno we. Akithiu kikepu sauye akhine. Eno akhine kikaye ayeza ke. Eno akhine kikaye ayeza ke. Akhine u power bank ye ayeza ke bani. Vetala, vetala mo? Ningu no kümsü keu no ayeza kikape shi timi kichana ba ye thina timi pela chi pi shi ghasülu vena ni pi pengem. Bible le ba yu ye akhine kikaye ayeza. Bible le ba yu ye ishile ajo 14 lo ningu no Rome aketo tsüwa ajo 14 lo bile ke toi ishile ningu no pisi le ke toi. No, ayeza shou jupka uvena ba ye. No, ayeza vecho no, no, ajipi kalne no, pika tsa uvena ba ye. No ye akhine ka khim sha jina ne. Ike muno ye akhine ka khim kuma bai. Ko ye muno ye ayeza kholo kuma bai. Muno ye Alhou kupukin kholo wange ga uno. No ye akhine o shou kasil mai. Ai de hu izu pe mo vena ye di ko kim tsa chhe chile bi tsa ne. Timi na kümsü keu no ayeza kikape shi pe ang no timi ghasülu nani. Timi pela alok molo pope mo vepsü, tipo no timi kichi so, la, timi kichi so, timi pela chi shive pe nani kashi kimsa yam Bible le ba keu kumoi. Ti na hine kage. Ti shikelo ba Bible. Ayeza yela. Aina la kitu aina. Shisa. Aina la, aina. Law is like a mirror. Alhou no ayeza tsükeu ye, ayeza tipo uvecho no pela lo vepenya tsipa moi. Ikeba Alhou no ayeza tsükeu ye, ayeza tipo lo no o pimples kila ngela di tulbenya o tsipanya. O amisha kila ngela. Onye tila anya bo ga yu bo kingdom na piu na panyu ajo lo banya le tulbenya. Shisa, lai. Alhou no ayeza tsipa ke tipo khin. No no ayeza lo shupuna ba, o, nye tola mo kina we. O, nye shila mo kina we. Puka puta nyim tola mo no ga ipi o pelo oli kin no rechi benya ye. Oli kin no tihishul benya ye. No kutoi alo mo kina. No kutoi akhnyen kina o pelo tipo itul benya ye. Alhou no ayeza tsai. No no kiskin chivegela no doctor bolo bu doctor no X-ray shitike. Ning X-ray ovegela vanishina. X-ray shitike X-ray shwe wi be bu a X-ray shwegela lo ba iship chenyo. Doctor no X-ray shitike wi X-ray be no oxygal jine. Ike be X-ray dawo igubo. Ipo X-ray ye omlala, o hile sangena, o hile, tipa bolono chest infection angena, ipi X-ray no opi ye chenye. Ipo doctor no tipo jibu tipo kabesu, ite dawa ichule no, ipo dawa ichule chenye. Alhou no ayeza tsükeu ye X-ray to ike, o kisi tipo pupetsa keu ke. Ike tipo medicine, tipo dawa ye, Jesus Christ cross ke. Amen. Ayeza na X-ray. Timpela ve thalbene bengine. Ayeza na X-ray. Dawai na Jesus Christ cross ke. Ige, ayeza ye new sin detector. New tomo chimo ke detect shi chegyu. Ne, ige to na gasi chegyu mo ti. Eno, police yeza nyuma, apulo apagna yeza nyuma. Tipo pevela ba mo te, nyuma tipo ikru masa. Te po, every kingdom has its principles. Come to po akwai atinge. Ene te atinwa. Ine ship ke gong na akukho ye ayeza kave masai, ibi ba mo ida. Ida akukho ke akukho pe, takyu yeza chene. Lai, akukho ke pau ayeza discipline, church discipline tipau achene. Ikem church discipline ayeza tipau kapes, paye khalva, paye khamla, paye alhone khilmova, paye alhone peva, ipi tipau judgment sipengyo ona ayeza mla chiko. Tibe talanyo. Ini ngepoko, aye kepoko iki kitashi mo pi mix regena na. Abi uzu kaba kecho. Tipau kapes indoctrinate chibebo. A Bible na shipanu ka, Bible na kumoki, tsaka Bible na penu ka, Bible juku kule. Ningo tikda uve chaye bani. Tono ina aküsü tipaqo chukha pezange. E, tipaqo kumugine, timi name thaghi na tam, ina tipaqo chukha pezange. O kumugine, Bible le shipangine, Bible le shipangine. Akite shin sham shalo, tipa mo le. Kila lo, hi jenge. Bible le bagi hi jenge. Bible le bagi hi jenge. Bigi je sa yu ge. We, nyung no, Nicodemus wu lens la. Nicodemus wu lens la na Bible phena ba ye. Nyung Nicodemus kükümsü kola, Nicodemus na ye la ye, ona lo tsingyo. Ayeza kütsü chigim ge. Ike bu Jisu nyek thele kela ye. Jisu na punuk themo kela ye. Alo ye pele lo la kela Nicodemus na kish bede. Nyek kish bu kichim shwe bu asa pole ye shile lo bu nye ita punuk themo ya. Ke nyung kutom na logic, humans logic la na, ikükümsü kola na Bible be thangye shanye. Tona be thalamo. Ike nyung ye Apostle Paul na, Alhou na Apostle Paul kishepu, Apostle Paul be jono P X it ko la ke, Jisu Kristo la ke P X ke, nyung ye Apostle Paul be ke P X it ko be jono nyung Alhou ta jona ba ye, gospel la nyung ye Jisu Kristo la ke lo ye. Jisu Kristo kahai keu tsa ye, aje na Jisu, aje ye Jisu je kupu, humans effort, timi na shimasa, timi na mlamasa, ebi piagana ba ye ke gospel. Ye tipo tsa pengi bje. Nung me tipo pe thala nyemo lam thayem. Ino vegilo, asha kashin chagi. Ino vegilo Cornelius ile, kiti la yu video lo mlai, Facebook lo. Bible lo ningu na apostle mi akito chilo juna baye, Cornelius ye, ighono timi kivi me, Alhou sümsü chegi me bani. Ningu Alhou shi akilo kela phijune. Apostle mi akito chilo ighono kisa kivi ke. Cornelius ye ighono Alhou sümsü chegi me. Paye ighono kumlami kimkibe chegi me. Paye chicken chegi ni kumlo mla chegi me. Ighono religious. Timi ne kina juna paye Cornelius ye ighono kipulu me no ga ibi pilunge me chegi me. Ikemu, uno na ki kubu na Cornelius lau ibeni piye bu Cornelius. No na akumla kivi mla yu, no no chicken chicken chagi poye, Alhou yu kuto bai. Ikemu no kuya la kishi ke pa be. No ye Peter, phubu Peter ha. Hape se, ola yigi pelo, eno pano kiu pike pele tipau injulo. Cornelius timi kivi. Ikemu paye punu kithe pungo nai. Pone Cornelius ighono Alhou sümsü chegi me. Paye akumla kivi kuto bo shiche. Ikemu pa akumla kivi pa khamlai. Pana Alhou sümsü yu paye pa khakulu thumlai. God has his own principle, his kingdom principle to save his people. Alhou no pau pa ye zapa kukhwa ye tipau panamla pe pa ye tipau khalungi hono. Ike pa kukhwa ye tipau ye Jisu Kristo be to likina khapuni tulangi tono. Timi no kutoi kutoi alo anam. Timi walo gi tipau ye pa khamla gyo. Cornelius ye alo ye khagulu po ithum na na gyo. Alhou no iti tha ina. Kungumi hape pubs. Kungumi vechono. Cornelius le pu. Cornelius na Peter hasa iku sa ipu. Peter na pa ki bolo i pa na ki le ke pusa Alhou tsa pi ke bolo hila na Cornelius na Jisu ki. Titi no paye punu ki. Ino kuto kuto timi kivi sha nam. Ino kuto kuto akumla kivi sha nam. Te khamla be. Te khamlai. Tisha na akumla kivi mla ke la ba ke sa. Moi. Akumla kivi am la masai. Nye Kristomi ke ke shu ke ke toi. Nye Kristomi ke ke Kristomi kukhaya, kukhaluhaya tipau, ikumla lana pete piel masai. Ikemu akumla kivi shike ghenguno, ina aku ko lo ki ghenguno, ina chikisa je tsige ghenguno, ina aki ni shike ghenguno, ye khal dana ni kashi kümsü ba kumoi. Ina khal ngi ye, Jisu Kristo no ikhne kum tsu Jisu Kristo no pulvetsa. Ita bidangine. No no Jisu no okhne pulvetsa, ipi no no pulmona ba yo no puluk tempe. Ko ghengu okhine tipau ye deal shilve. Ikemu nono Jisu Kristo ga be so ompiu shilve po, ikhine kemu tsu Jisu no pulve tsai, ipi nono tipau pululve na ba ye, ye pulu ki thevai. Alhou yela. He maintains the integrity of his own word. Pa ye ki pano ku piva gena, pa tipau ichul jenya Alhou ye. Ike da Alhou ye toi kuma. Nye, ite, timi sasu kola, ani kava, kuto amlo kili luve, kili velve nye. Timi kime gelo na, ma ke timi shive la. Hazar la kina kapa ngime, kipe ngime, kapa ngime, vere, ye, timi shive luve, no, ti shive, ti shive luve. Kima Alhou ye pana ku kha ba kene tipau. Alhou ye la, he maintains the integrity of his own word. Pana pikhi le keu tipau maintain shi chene. Tipau ghengu no panu pela thile bege. Ye tana Alhou ye pana tsulungo bu e. Itila ningu e, itila kümsü na ba ningu ishi kümsü jebe. Alhou ye, ke pana tsulungo bu e. Tipi khala ikuve, kungalo ikuve. Timi shilvena nebe. Itila ningu e tishi kümsü jege wa. Jisu na cross no wa kela, yini Jisu shage ba cross. Pi pa pa penje be bu penje. Le ang kape supa chagim, bozal kape supa yagim, pi heklo de venje gibi. Nye tishi kümsü jebe. Kem ne Alhou ye tipau ola kuma na shibe, ang yu Jisu no Bible lo pi ye mo. Ina ipa Alhou lo kukena ba ye kungumi hazar, hazar pupu isa pulvenje. Ike mi ne tishimo, kushe, pa ye tipau kimji re, unu re, akhine re, unu aga shibe nye re. Ike ningu hipau pulana pa ye. Ningu kuchou na awu kikime ri tipau ithimvena pa ye. Ni khala khala kyu shulenge. Ike punu kithe. Xukithe. Ida pithenye. Xuthele ke mi ye. Xuthele ke ngono kungalo ngi kumoi. Ya ngono bold statement zangine. Xuthele ke ngono kungalo ngi kumoi. Kungalo ngi uye punu kithe be masai. Eno punu thele ke mi ye, xuthele ke khati pel masai. Tipau no, i statement ke. According to Bible. I interpretation mo, i wisdom mo. Bible revelation, P X A boy. Amen. Yung kam sa ki chonne.